Otupitete ejautene lo arokatar irotin kalo ejai ko district kalo Ŋora, ituŋa lu elosete orotin aŋun kesi ekeutu aimonyo na epol noi na eda ilipitotor eŋarenok kece aanyun epone lo iŋarakinatar kes atipet. Konye do da apupi eoŋ epol arieb eoŋ akuan. Akoto eoŋ esawa lo enomakin eoŋ eboda lo ebuni aiŋarakin eoŋ aŋara amukian, ainomakin ŋes isiŋ tiobuni arai ambulance. Konye kwana arai erono erot, etion adolokin eoŋ adepar. Amin eoŋ ecepakit aturub apipil adepar keda epuraton aŋabet. Mam ekototon ejai aijaŋakin ne ekoto arai ibore yen ekeri. Ejai ambulance na edaut MP kosi Aboram Isamat agwelun. Konye do da adopet ationis bon ŋes erot mam epedor akerit atipi. Idau apupun iporoto lu emonyat ituŋa luomor kakis erot. Do idau airimor keda MP Dr. Isamat keda road committee. Idau aanyun be just na cukulen oroto lo. Do icamanari be osabit edopet engineer ategear akorion erot alo keda igwaikini culverts. Iso kwape MPs ikeununo sio irwan apu otoma parliament aticokisio nu ikamanara keda irotin o districts alu egelegela o Uganda. Ŋora district erai edopet o districts aŋul lu ejaas keda aticokisio nu irotin. Do arereŋ na epol akere, eoŋ ŋes arai chairman road committee o Ŋora district. Iboinikini sio irwan apu aitamtam akiro nu irotin. Ejaa sio iutai airimor Ŋora district kere aanyun ebe irotin ŋun nu adaun aitolomun akece emony ebe ejai ejautene kece erono. Ejaa lolo aitogogoŋ kere aanyun ebe toma osabiti lo polo ejaun aswam ageun toma orotin. Kopokwa ne eroni ijaa anyoun o Mukura aitorun Morukakise adolun toni ocor ne Ebisina. Iso ka apugan o Ŋora egaŋa ka apugan o kidiŋ, central government, kedi kapun. Nu da ilosio aitemokina irotin itomon. Nu da edaut ecouncil aitogogoŋ. Bit somar ayo karuno. Konye ejaa ŋun da, ikosi MP adopet Honorable Achayo, obu iŋarak, naarai ejaa ace boisio nu opotu akipi ilotanasi idaracan, kati wany jo kati ane, akalbat na abati na, erai MP Achayo ŋes do obu idonatiŋ ayaun nebe anu ber aitam aitemokin eswamai na, itorotos emotokan ejok, ikapur nu irotin igwanikinoto toma asomisio ejok. Do bon kwape ijeni irotin eraasi disaster prone. Epo ebu akale kimuny ebe ilotari idon. Konye itamitai iduk irotin nu egogoŋ. Kanwa TV is Felix Osujo ko Ŋora.